Hello friends, welcome to my first vlog. I hope you are all doing well. Today I am here to share something very beautiful and peaceful with you. Let's take a moment to enjoy the beautiful of nature together. ଇ ଏରିଆ ଥି ଏତ୍କିରେ ଗିରେଲ ଫୁଲ୍ ଫୁଟ୍ସି ଯେ ଦିମାଗ ଖରାପ ହେ। ଏନି ଦେଖୁଛ, ଏଟା ଗିରେଲ ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଛେ। ଏରିଆଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ପୁରା ଗିରେଲ ଫୁଲ୍ରେ ପୁରା ଭରି ଯାଇଛେ ଆକ୍ଚୁଆଲି। ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ, ଫିଲହାଲ ସେ ଜାଗାକେ ପହଞ୍ଚି ପାରବି ବୋଲେ ମୁଇଁ ତମକେ ସବକେ ଦେଖାବି କି ଯେ ଆକ୍ଚୁଆଲି କେନ୍ତା ଜୀବନ ଥି ନି ଦେଖିଥିବ, ହେନ୍ତା ଜାଗା ଅଛେ। ବହୁତ ଗିରେଲ ଫୁଲ୍ ଫୁଟ୍ସି। ବାକି ଏରିଆଟା ମାଇନ୍ସ ହେଇଗଲାନ ଯେ ଭେଲ ଏଛେନ୍ ନି ଫୁଟୁଥିବା, ହେଟା ତ କହି ନି ପାରେଁ। ଦେଖୁଁ ଆଗଦି। ଫିଲହାଲ ତ ଇଟାକେ ଟୁଲି ପକାସି ମୁଇଁ। ଇଆଡ଼େ ଜଙ୍ଗଲ ଏତେ ଅଛେ ଯେ ଇଆଡ଼େ ଆଗେ ହାତୀ ରହି ଯାଉଥିଲେ। ଫିଲହାଲ ତ ମୁଇଁ ଏକଲା ଆସିଛେଁ। ହାତୀ ଉତା ଅଛନ୍ କି କେନ୍ତା ଯେ ଟିକେ ଡର ବି ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁଁ ଆଗାଡ଼େ, ନାହେଲେ ଭାଗବାର ବାଟ ନି ପାଏ। ଜଙ୍ଗଲଟା ପୁରା ସୁନସାନ ଅଛେ। ଇଟା ତ ବହୁତ ଟୁଲି ଟୁଲା କରି ଭୁଙ୍ଗେ ଭୁଙ୍ଗା କରି ନେଇଗଲେନ ଇଟା। ବହୁତ ସାରା ଥିଲା ନାହେଲେ ଇଆଡ଼େ। ଆଉ ଅଛେ, ହେ ଭିତର ଆଡ଼େ ବହୁତ ଅଛେ। ଚାଲ ଦେଖୁଁ, ଭେଟୁଛେଁ କି ନି ଜାଗାକେ। ଗଛ୍ ଗେରା ତ ଭରିଛେ, ବାକି ଟୁଲି ନେଇଗଲେନ, ସରିଗଲାନ ଥରେ। ଇରା ଭରିଛେ ଇଟା, ଭରକୁଟ ଅଛେ, ବାକି ନେଇଗଲେନ। ଏକଲା ଅଛେଁ ବୋଲେ ଥାପ୍ ନି ପାଇବାର୍, କେତେ ବରଷ ବାଦ ଆଇଛେଁ ତ। ଇରା ନାହେଲେ ଇଟା ଗଛ୍ ଗେରା ଭରିଛେ, ଇରା। କେତନି କେତେ ଅଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ପାଇଲି, ଯେନେ ଯେନ୍ତା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଅଛେ ଆଉ। ମାଫି ଚାହେଁବି କି ଯେ ତମକେ ମେନ୍ ଜାଗାକେ ଦେଖେଇ ନି ପାରଲି, ଆଉ ଇଟା ମୋର୍ ଅଧା ଘଣ୍ଟାର ମେହନତରେ ଏତେ ଟୁଲିଛେଁ। ଆଉ 10 ବରଷ ବାଦ ଯାଇଛେଁ ନା ସେ ଜାଗାକେ, ତ ରାସ୍ତା ବି ଟିକେ ଭୁଲି ଯାଇଥିଲି, ଭେଲ୍ ବନା ହେଇଯିବି କହିକିରି, ଏକଲା ଥିଲି ବୋଲେ ଟିକେ ଡର୍ ବି ଲାଗୁଥିଲା। ଫେର୍ କେବେ ଦେଖାମା ଆଉ।